Lŏ hĭn kơ bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ hĭn. Leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul ayŏng adei drei hlăm phung đăo, ƀiădah phung amâo đăo, drei jing yuôm snăk Aê Diê. Anăn hĭn kơ mâo klei čiăng blŭ hlăm mrâo, ti mrâo anei. Kăp mơ̆, nao hŏng wa ngĭn đŭng hlăm YouTube anei. Snăn msĕ si hruê anei, hruê msĕ si ênuk anei, drei ênuk knhal tuč leh, ti si Aê Diê blŭ, ñu ênuk knhal tuč leh. Tơdah drei amâo mâo răng, lŏ djăp mta đa plei. Dơ̆ng mơ̆ng klei blŭ, leh anăn rup ăp ngă. Yuăn pia lời nói và hành động. Snăn, từ cái lời nói đến hành động. Snăn. Snăn, ơ jih jang phung găp djuê êpul drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư. Ară anei hĭn drei ƀuh phung knŭk kna, phung cộng sản. Ñu pia, yuăn pia cộng sản, yuăn klin. Lu klŭm đa đa hlâo dih, ñu mplư leh anak čư̆ čhiăng Dega drei. Lu snăk ñu mplư Dega drei. Drei jing msĕ si drei pia leh, kra, kâo ƀơ̆ng, leh hua ƀu djŏ. Ñu bi yua, hua, kăn kơ mâo thâo ôh klei anei. Ƀiădah drei ăt tui hluê diñu mơh, snăn. Tui hluê diñu mơh. Ênuk đưm đă ară hlâo dih, drei ƀuh, ênuk klei bi blah Mi, blah Prăng. Dih, anak drei, drei jing lu snăk, drei amâo mâo phao tuang akŭ, drei, diñu sĭt ôh dua đuč ñu. Ƀuh drei arăng mlah drei jing ñu mơh. Snăn anei hĭn ƀuôn sang drei. Ñu klei ñu blŭ, phung yuăn ñu blŭ, klei yuăn ñu blŭ, yuăn klei ñu blŭ. Vì dân, vì nước, có dân phải có nước. Snăn. Snăn jing bi anăn dân làm chủ, còn nhà nước chỉ quản lý thôi. Snăn. Anăn hĭn klei ñu blŭ anăn jing amâo djŏ tah, jing soh jih klei. Hlăm klei bhiăn ñu kăn tui mơ̆n. Hăn ñu ngă kơ drei, ñu čăm hĭn drei. Drei amâo ngă sang ta kơ diñu. Ñu ih pô ta lăn lô, ñu pia gai sự lăn lô. Snăn anei lu diñu leh, anăn ñu ngă tui si ñu čiăng. Tŏng jing ngă soh klei bhiăn. Anăn arăng pia leh, klei lu ñu pia trật chuôn tip. Kơ lei tŭ leh. Anăn arăng pia klei đăo Aê Diê, pô doh jăk. Pô doh jăk. Hruê knhal tuč anei, leh lu mta klei soh. Drei amâo ngă ăt sa klei djŏ, drei ngă klei soh, snăn msĕ si tơdah ñu pô phat kđi, phat kđi mơ̆ng tòa án ñu, luật sư ñu. Ơ, snăn. Anăn hĭn drei tui si ñu čiăng, ñu čăm, ñu bi mni drei sa hlâo, sa mnơ̆ng, ñu ngă drei. Ñu mni drei ƀuh, đa ñu mni hŏng êa drao, đa ñu mni, ñu nao bi huĭ krư̆, nao sang krư̆ sang đăl. Snăn anei hĭn, ñu đing, ñu amâo đăo kơ Aê Diê ôh phung ñu anăn. Ară anei hĭn, ka lĕ ñu phung knŭk kna yuăn klin, wăt phung khua pô mtô, ngă phung đăo, pô dôk, phung dôk jăk mơh. Snăn. Cam đoan, cam kết, ñu jih. Phung anăn kăp ksiêm, kăp dlăng. Anei arăng bi mđĭ ñu, khua pô mtô, čĭt nik. Arăng nim ƀuăn kơ ñu, dôk anei dôk dih. Ƀiădah phung đăo lĕ, phung nao ƀuôn sang lĕ. Ƀŏng klei êpa, ƀŏng klei mâo, ƀŏng klei knap, amâo mâo klei mtô hriăm mjuăt ôh. Snăn. Ñu knŏng hriăm mjuăt kơ ñu pô. Knŏng ñu bi čiêm mă phung knuă ñu. Phung ih čiêm. Sa tuč ăt čiêm jih mơ̆n. Ăt čiêm jih mơ̆n. Ka đăm lač ôh, leh phung khua pô mtô, leh khua pô mtô, leh cộng sản, leh rông ñu. Cộng sản amâo mâo rông ñu, sa tuč ăt čiêm jih mơ̆n. Drei ƀuh leh lu dah phung ayŏng khua drei ngă kơ Việt Minh. Snăn. Snăn hĭn drei hdĭp hlăm mngăt. Msĕ si hlăm mngăt yang, drei mâo yang. Drei mâo yang hlăm kđeh. Msĕ si dah khua mua pô gai gĭt amâo djŏ, Aê Diê ñu bi rai. Mâo tram tram Aê Diê bi rai. Amâo djŏ kơ lŏ kơ tăm pah ôh, dah lu leh ênuk. Drei ƀuh. Lu leh ênuk. Ênuk ênuk anăn, sa mơ̆n. Amâo mâo pô kpă kơ kol dôk jăk ôh. Aê Diê bi kmhal hŏng pui. Ơ, hŏng êa. Rŏng tlah mă čpăn čô. Ñu mâo pô păn. Ra kŭmpăn, lu đêm ñu tao kŭmpăn. Tal dua. Leh anăn Sôdôm Gômôrơ. Aê Diê bi kmhal hŏng pui. Jing jơ̆ng mač anăn jing ta klei bi êmô kơ drei. Ih ƀuh ya. Leh anăn ênuk drei ƀuh nao mtao nao Pharaôn anăn, Aê Diê mkra leh anăn bi mtlaih phung Israel mơ̆ng čar Êjip. Leh anăn brei leh klei ngê kơ brei leh. Leh tiŏ tui mă. Mă tui găn êa ksĭ hră. Klei bi mjing jih leh êa ksĭ hră. Ya mă. Leh kâo yăl dliê klei tóm tắt. Pô kiă roh wai leh čĕ Rôm leh tang Italy anei. Ngă kơ mnuih tư̆ juă, ñu tư̆ juă, amâo mâo djŏ hlăm klei ñu mâo klei khăp ôh. Ƀiădah Aê Diê ñu mâo klei khăp, mâo klei khăp pap. Ƀiădah bi mnuih anăn amâo mâo klei khăp leh pap ôh, ñu kđeh mnuih yang, ñu pia klei čiăng ngă klei kdrưh ang, čiăng kuan diñu ai. Ơ, snăn. Ti ƀuh dôk, mnuih Rôm anăn rai mơh. Ênuk Ai Cập anăn tam thứ chiến, ăt rai mơh. Tơ ƀuh phát xít Đức là phát xít Nhật, tơ ƀuh đại chiến thứ hai, đại chiến thứ nhất, tơ ƀuh. Anăn yơh, ih dih kơ rơkeh djăp mta đa klei, mă tuč ăt rai mơh. Anăn drei mâo truh ară anei hĭn dơ̆ng. Si mĭn. Ñu mra rai mơh, phung ñu snăn. Yua anăn, ênuk phŭn dô dih. Mkra đa bom nguyên tử, ñu pia bom atomic anăn. Arăng bi rai dua boh ƀuôn prŏng. Ƀuôn, 1945, Hiroshima leh anăn Mexico, dua boh thành phố kơ rai tŭ. Tŭ leh čiăng kơ pia cảnh cáo. Kyâo jing hdăng mơh, mnuih rơbôh ta, arăng kăp plŏk. Jing hdăng hă, boh mtŭk ngă. Amâo mâo leh jing mnuih hlăm dŏ. Anăn ară anei hĭn ăt msĕ. Ñu ăt msĕ, anăn jing sa boh čar. Anăn ară hĭn drei đing lu, klei blah ngă, klei bom nguyên tử, đa bi čiăng bi rai boh anăn mâo. Tơ anei mâo klei Aê Diê sa bi rai sa blư̆. Aê Diê bi rai boh lăn ala anei. Truh kơ mâo klei anăn brei răng. Hlei pô ngă kơ mnuih. Hlei pô ktư̆ juă mnuih, hlei čar hlei, mnuih hlei. Aê Diê srăng mă ñu hlăm nao klei phat kđi. Tui si bruă ñu ngă. Ară hĭn Dega drei. Drei ƀuh hlăm dôk čar găp mơ̆ng klei jăk snăk. Drei amâo thâo mtia phao, drei amâo thâo mtia kdŏng, drei amâo thâo mjing deh ôh. Knŏng hna, kăn leh thâo jăk thâo mĭn. Duah lô, duah kăn, duah riêng. Ară hĭn leh ñu hriê mơ̆ng dưr dih. Ngă tui si ñu čiăng. Mplư, ngă jing čiăng dih, jing ama klei mplư, jing ama klei luar. Yua anei leh čĕ pia ama klei yang jhat leh ama klei luar. Ama pô jing mnuih, jing phŭn dô dih, ƀuh leh, pô jing lŏ ti ka in, jing mnuih tal, tal lŏ. Yang jhat, anăn yơh mtŭt diñu, yua dah ñu amâo đăo Aê Diê ôh. Anăn yang jhat yua diñu leh ngă kơ mnuih. Ngă diñu amâo thâo klei jăk, klei siam, yua dah ñu amâo Aê Diê ôh. Snăn, sa si phung Yuăn, ñu lu leh, ông trời. Trời chữ mưa, trời chữ đen, trời ơi, số phận của trời, trời sai phạt, anăn ñu leh. Đó là tin là ông trời ñu amâo mâo đăo ôh. Ñu čăm, ñu biêng, ñu kniêng, knua, krư̆ kdăl. Msĕ si mrâo anei ƀuôn êa mtă anăn. Amâo mâo ya, msĕ mtam anăn mơh. Ƀiădah ñu. Hil. Ghê. Điên. Quỷ điên. Êa krih. Đó là ƀuôn ñu pia vũ khí. Ñu ngă ƀuôn sang. Ƀuôn anei pap snăk. Leh anăn čăm phung kei ară hĭn ñu ngă tui si ñu čiăng. Gŏ gơ̆, brei gơ̆ kač, brei gơ̆ srăng pia kĭ leh. Brei dah êa anăn êa brŭ, êa hiăk. Si tui nao. Leh hĭn arăng čiăng ngă, arăng mŭt ƀuôn sang dô. Ƀuôn sang ñu klei tŭ ư, dưi mtô, dưi mtô. Ƀuôn sang mtô ư, mtô mtô. Anei čuôk hŏng prăk, čuôk hŏng kăk, čuôk pô tơ anei, brei pơhuĭ. Čăp mta ra klei anăn ngă ƀuôn sang. Ti ñu lač bi Yuăn bi nước, có Yuăn phải có nước, tưới nọc ñu blŭ anăn, djŏ ñu blŭ anăn. Soh hoàn toàn là anăn jing ăt soh. Ka mâo djŏ klă, arăng thế giới anei arăng yang mâo mâo djŏ. Klei ñu, klei bruă ñu ngă anăn. Klei ñu blŭ mthê mơ̆n. Bruă ñu ngă mthê mơ̆n. Leh tăng lê la là mŭ ƀuôn sang lô. Abar là dê. Djăp anei hiện tại là dê phải čuăt, mâo phi hô. Prŏk, prŏk anăn. Yang kơ ñu nô ngă ai ƀuôn sang dê. Anei ngă kơ bi rŭng kơ ƀuôn sang. Čăm biêng hing nua ƀuôn sang. Bi huĭ ƀuôn sang. Tŭ anei, tŭ dih. Snăn ñu ngă anak čĭ čiăng đei kia. Đăm tui hlue ñu, đăm mŭk hlue ñu, cộng sản ôh. Hlue tpă jing. Brei wĕ drei mâo klei knang kơ Khua Yang, brei wĕ mâo knang Aê Diê. Aê Diê srăng phat kđi, ñu mâo mâo tồn tại ôh, ñu srăng rai. Rai hin là čăp mta, rai hin là dŭm hnơ̆ng ñu srăng dôk. Hlei pô tăt rai jing mnă, ñu srăng jing mnă. Hlei pô bi mdjiê arăng đao gưm, arăng srăng bi mdjiê ñu đao gưm mơ̆n. Snăn, anak ñu, čô ñu, čĕ ñu, găp djuê ñu, ñu lač, ñu kâo kăp lu, klei Aê Diê blŭ, snăn. Arăng srăng phat kđi ñu tui si bruă ñu ngă, leh anăn klei mĭn ñu pô. Yang srăng phat kđi ñu. Ih kăp dlăng kơ. Brei ih gĭr, knang, brei kơ Aê Diê, knang, brei kơ Khua Yang. Ñu mâo jih klei dưi, ñu mâo klei ktang. Dŏng mâo mâo yang. Msĕ si klei mĭn anei, tơ ƀuh mâo klei mĭn. Mâo ƀuh ñu ada. Ngĭn, tơ ƀuh ñu, mâo mâo ƀuh ñu. Yuăn pia thiên tai. Lũ lụt, anei thâo mơ̆ yơh, mâo thâo, tơ ñu hrei, mâo klei thiên tai lũ lụt. Ƀuh yơh. Snăn kâo ăt mơi bi nư jăk Aê Diê, leh anăn kâo.